Aini mung khe Robindro Reang. Tini ang bo video record khe ye thaya thainai kau samchumo tong ou, chini Kaubru kau no tui ye. Ang le kuno CPM khenai leader phung ya, BJP khenai leader phung ya, IPFT party khenai leader phung ya, Tipra Motha party khenai leader phung ya, kuno NGO mthoh ni keha member brouh pho no ong ya kho. Arpho ang khe Kaubru language demand chini Bru rao khe tong ou. A Kaubru language demand no objection khemo chini takhu Animesh Debbarma. Abo no indirectly ya directly khe se bung objection khemo no tui ang kau pherao mchu ou bung no. Poila kau khe bo se Animesh Debbarma no sungchu ou, Kokborok bai Kaubru le solai ou hing ou. Kokborok bai Kaubru le solai ou hing ou. Hing khe Kokborok bai Kaubru solai ou hing khe bung le Reang kau, Reang rao kau sam dei khe, brao ni, Reang rao ni dialect dei khe Kaubru kau de mai? Poila question abo. Ek number ma. Dui number ma, dui number ma question khe, kuno keha jati bini mma ni kau, bini matribhasha no bung ekta ostitto rokha ni baoh ye, bini bhasha ni baoh ye bung dabi khemo no objection khe nai ma hing ye bung le, bung no le spo bai odhikar yag mi. Bini tma right tong? Ekta jati bini bhasha, bini kau saimo no objection khe nai bung spo. Poila khe bo bung spo, Animesh Debbarma bung spo. Ekta jati saimo no objection khemo bung spo phi, bini tma aro right tong phi, bini tma sathai tong mi? Kaubru kau chung saimo to, kuno jati bai bulai ma tailai ma phung ya, bini zaga jomi se ma phung ya, chung chini right, chini maithai, chini maima, chung chini mma ni kau no se sa ou. Chini Kaubru saing thing yo bung tma no objection khe phi? Brao ni Kokborok kau saing phuh ba chung objection de khe, Reang rao, Bru rao khe de khe? Kokborok saing phuh wo, Kokborok saing phuh ba ulta se chung ba support khe mle. Hing khe taoh khe brao ni Kokborok kau saing phuh khe ba le chung phaing ri ye tong ou, support khe tong ou. Taoh chini kau saing phuh kha ba le brao bodei khe birodhita khe sa tong ha. Dui number ma question. Tin number ma question khe bo, kuno chini India ni constitution, chini Bharat ni songbidhan ni je ain yo buktui article, buktui verse, buktui chapter wo soimo tong je ekta jati ni bini kau, bini bhasha saing phuh wo keha jati aro wo objection khethai tong ou, aro wo oppose khethai bini right tong ou hing ye buktui songbidhan article wo tong. Nung keha birat lekha kmai, IT det ma det, Bengaluru wo pai lekha por ye birat engineer lekha pori mi hing khna ou. Buktui songbidhan ain yo law por ye phai mi, nung ekta jati bhasha no saimo no nung objection khe tong. Ekta jati ni kau no dabi khe thing yo, saing thing yo, objection khe ou mane abo le totally chini jati no husmui khaoh ni hingmo ni meaning wo se phai ou. Objection mane birat hamya ma se. Ta chung Chakma rao ni kau Chakma bhasha tong ou, chung objection khe mai ya. Brao pho brao ni maithai maimar tong, brao ni mother tongue, mma ni kau no. Tini Molsom phungthou, Mizo phungthou, Mog phungthou, Darlong phungthou, Kuki phungthou, Manipuri phungthou, Naga phungthou, Raba phungthou, Khasi phungthou, Jaintia phungthou. Bini population 10 jona de tong, paanch jona tong, je phung tongthou, bini jati kma thanngmo no, bini mma ni kau kma thanngmo ni, bini pho recognize khe ya naima, bini pho odhikar, bini pho right tong ou. Hing khe chini Reang rao pho no tong ou. Hing khe mang mi nung le Reang rao ni kau saing thing yo nung objection khe ye tong phi? Question number ketham ma. Question number kebroi ma. Ekta state wo, raijo wo sakni language no recognize khe ni khe, nung buktui zaga ni, buktui raijo ni, buktui desh ni, abo skang proof khe khe se nung nini kau no recognize khe mai hing ye nung kau sa ou. Hing khe bo nini kau no indirectly khe nung kau samo no bo no chukthang ye nai khe nung khe tma san nai, Reang rao khe Tipra ni brouh ya hing ye indirectly nini kau bai le Reang rao le Tipra ni brouh ya hing ye nung nini kau mote le aro bsing yo se kláising ou. Hing khe tar mane sudu Tipra raijo khe sudu Reang rao ni ha ya. Are hingmo se klái ha. Reang rao le, Bru rao le, Reang rao le Tipra ni brouh ya. Tripura ni Adibasi brouh rao ya hingmo ni meaning wo se phai ya, nini kau mote le. Reang rao rajtontro nching yo, 1100 AD, 1200 AD nching yo Tripura raijo protection khe nai, jurdo khelai ye thoi prai rilai ye, saoh ni mma tongmo, mpha tongmo, bihih bsa btui tongmo no uana ya ye, kri ya ye Tripura raijo ni bai asuh protection khe phaimo. Mostly chini raikchak raisom rao. Asuh khe chini Tripura raijo protection khe man ba panda brao ni asuh yakmar ktorma tong ou. Hing khe 1100 AD skang ching se bodei khe Bru rao, Reang rao Tripura raijo wo brao ni asuh obodan ktor ong sing khe, nung abo stories no si tong da le be khe, nung bo kau saphi, nung keha raijo wo nini language no recognize khe ning khe, nini raijo, nini ha, nini land, abo skang thik ong ni nang ou hing sa ou. That means, Tripura raijo ki only Debbarma rao ni ha se klái ha nini kau mote le, Tripura raijo le only Debbarma rao ni ha se klái ha nini mote le, akhe se klái sing ha nini kau mote le. Chung pho, Reang rao pho, murkhong mi pho, lekha pora mai ya pho taoh le chung pho, rajtontro bai ye gonotontro taoh le chung lekha pore ha, kaham hamya, law, ain, somaj, saoh ni saingthai, saimar tongmo no chung pho si ha, rung ha. Taoh le si ha, je nung kau sa ye, nung kau samo no chung bisas ong ye, khathoi ye, nini kau mote khe chung no, msu rao no, yakgra yaksi khe being tem dei khe taoh, nini kau dei khe chung, nung being tem dei khe chung hing ye tongnaima brouh ya. Poila. 2 number ma point. 5 number ma point. Saoh ni kau, saoh ni ha, saoh ni deso, saoh ni ha tong khe se jati basa kau pho sai mi ou. Hing khe Chakma rao pho koi majority se bang ye Tripura wo, according 2011 ni census wo brao 80,000 se ka ya khou, 79,000 above se. Abo aini thing proof tong. Are ongphi tongmo brao ni language mai ou. Mizo rao Tripura raijo wo khruhsuh tong. Tripura raijo joma wo 6,000 se kalai ya khou, 5,000 above se, according 2011 ni census wo. Arpho Mizo language tong ou. Mog rao khruhsuh tong Tripura raijo wo, according 2011 ni census wo, 14,000 above se tong khou. Arpho Mog ni basa tong. Ong khe Halam rao. Halam community wo total abo Halam wo sungba, sungdouh, sungsni, sungchai se kau. Abo sungchai jati pal ong se keha Halam community ong ou. Arpho se brao ni population, according 2011 ni census wo brao 54,000 above chouh kho se. Ong khe Tripura raijo wo le, Reang rao le, 10 percent, 10,000, 12,000, 30,000, 70,000 tongnai jati ya. Tripura wo sob Bru Reang rao chung tongmo, second largest population ka ye tong ou. Ta khri khri khe aphisa koloi nching bura borchouh jora chung tike nai khe Tripura raijo Reang rao chung 3 lakh kasa kasi chung tong ou. Do abo le je phongthou, nung 3 lakh phongthou, do 10 lakh phongthou. Nini kau mote le, jati bang ya, population bang ya khe bini khe maithai maimar kroi, mani kau mother tongue no bini bung maithai maimar kroi, saingthai saimar kroi. Ekta jati basa bini kau saimo no objection khe nai, nung spo phi, nung no spo odhikar ri mi. Nrao election skang khe Tiprasa thansa thansa hing lecture ye, para para, gram gram, guli guli, huh ba haba, huh khe chá ye, mphang wa, bol pha ye, muya pha ye, muikthung pha ye, chá ye tongnai rao no khe innocent snam ye, stupid, foolish snam ye, election skang khe nrao lecture ri ou. Tiprasa thansa chung wanai nang ou. Only nrao ni Tipra Motha wo vote ri yagnai phuh khe ba le, Tiprasa thansa hing ye lecture ri ye, chung no butua snam ye, chini thing ni vote la ye, chini vote bai no kplái ong ye, taoh wo nrao ADC wo khe, nrao rule khe ye tong ha, taoh ADC wo power maimo chouh bai se, chini kau no dabi khe tong ha, dabi khemo no nrao objection khe tong khe. Khnang nrao Greater Tipraland mai phuh le, chini Reang je mungha suh saing pho nrao le mungha siri nang ya. Bo no chung joto Bru jati rao alert ong ni nang ou, awake ong ni nang ou, socheton, sojak, socheton ong ni nang ha. Mungha se Tripura raijo wo taoh wo administrative power, Chief Minister Tripura, all Tripura raijo CM, Chief Minister, administrative power se mai ya kho man kho se, taoh chini Bru jati rao ni kau no porjonto objection khe tong ha khe, khnang kau ni kau wo Greater Tipraland ongthou, notun raijo pho ongthou, maiphi thanng khe, aphuh le chung no tma khe nai. Abo no chung Reang rao kaham ma khe, bura, borchouh, houhgra, jagra, lekha porinai chrai khna chung lo ha, abo no salai thai, discuss khe lai thai, mchi thai. Bo, tini yo ang boro wo ang samchumo khe, miya khinchi yo aini bkha se thor, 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 thor khe koloi ye, mai mui chámai ya taoh pho, tma se sanai, ang, social media dei kau sa khe chaya de ongphi thanng no, kau kaham sa thing yo hamya de mai nangphi thanng no, hing pho ma wana phi ou. Arpho bo Animesh Debbarma kau samo bari khe khnathao ya. Bini kau mote le nung language saing ni khe nini tongthai cháthai, nini zaga, nini land, nini raijo, nini deso skang abo thik ong ni no, er pore se nung ha saing di ye nung kau samo no nuh ye ang bari khe bkha sa ye, bkha dugu nang ye tong, taoh pho aini bkha koloi ye tong. Bo nini kau nuhmo bai ang baoh ye ang chrai ongmo ni dei pho no ma sa ha. Khna di Animesh Debbarma, kuno ekta jati basa kau saimo no nung objection khe tong khe, nini sahka chung ulta case khe mai ou. Nini kuno right kroi keha jati language saing thing yo nung objection khe ma, nini right kroi. Sbo odhikar ri mi nung no, sbo odhikar ri mi. Poila nung sa di. Nung no sbo odhikar ri keha jati language saing thing yo nung objection khe naima. Nung Kaubru ni kau saing thing yo nini mungha related kroi. Nrao ni Kokborok saing tongmo, nrao pho cha di,